Аҿар сара ҩымчыбжьа аԥхьа исыздырӡомызт. Издыруан, аха абас аинтернет ала, ашкол ҳаизҭан. Абри азҵаара, абри азҵаара ҳара ҳаиднакылеит. Ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым агәаанагара, апозициақәа, аха ҳара ҳаидызкылаз Аԥсны иахьатәи ҳҭагылазаашьа. Ҳара ҳаҿагылоуп Аԥсны аԥсадгьыл, егьырҭ адгьылқәа атәым аҳәынҭқарра аҭара. Абарҭ сусцәа роуп. Ҳара ҩымчыбжьа нарыцлабӡаны имҩаԥаагеит акциақәа. Ҳара ҳаатәуп. Ҳаззымдыруа рацәоуп, аха ҳаздыруагьы шьҭа имаҷым. Ҳус аҿы ҳаатәуп. Ауаа ирҳәоит, ҳара аоппозициа ҳадгылоуп, ма егьырҭ атәым аҳәынҭқарра рҟынгьы ҳара ҳаарышьҭит, аӡәы ҳхы ҳаирхәоит, аха ҳара аиаша шәаҳҳәоит, ҳара абра ҳгылоуп, зегьы рзы ҳаатәуп, иаҳҭазгьы жәбоит, аӡәы дҳадгылазар, ижәбахьан, ҳпозициа ҳдыруеит, ҳамчра ҳдыруеит, аоппозициа аҿы иҟоугьы ҳдыруеит, абри аҿар, абарҭ ахәыҷқәа шәықәлаз зныкгьы апозициа шәымбаӡац. Шәара ижәбахьазар, ишәҳәа. Ҳара Аԥсны аҿар ҳауп. Ҳара ҳабжьы ҳаргеит, Ԥсоуҟны Егрынӡа зегьы ҳадгылоит. Ҳџьынџьуаагьы ҳадгылоит. Ҳара ишәаҳҳәар ҳҭахуп, иҳаҩхьеит ҳара информациа, постқәа ҳаҩхьеит Инстаграм аҿы, аԥсуаа зегьы, Аԥсны иқәынхо ажәлар, аԥсуаа рыдагьы, адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы рыԥсадгьылуп. Абри иаҿагыло избанқәа дыҟоуп. Аха сара сгәы иаанагоит, дыҟаӡам, дыҟамлароуп аԥсуаа изҭахым ҳџьынџьуаа ахынҳәра. Сҭамыз хәыҷык. Сгәы ҭысуеит, сҭамыз. Исҳәарц исҭаху, сара исыхьӡуп Хәаԥшыхә Арсоу. 200 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл срыцны амҳаџьырра иагаз рхылҵшьҭра среиуоуп. Усҟан иҳахьыз ари атрагедиа ду амзызқәа рацәоуп. Аимпериа ду аинтересқәа, амал, аибашьра. Аха зегь ихадаз, зегь ицәгьаз, ҳара иҳамаӡамызт аилибакаара. Жәларык есымша еидгылаз, аха иҿаԥхьа ирцәыӡит реидгылара. Иахьа ҳҭагылазаашьа уи еиԥшуп, аха иахьа ҳабжьы ҳаргар ҳалшоит. Аиаша иашала еилукаарц иуҭахуп. Убри азыҳәан, исашәҳәа, пату рықәызҵода ажәлар, зхатә интересқәа змам, зхатә бызшәа ззымдыруа? Ахақәиҭра змам, сгәы иаанагоит аӡәгьы. Ҳара иаҳҭахӡам еиҭаҟаларц 20%. Ҳара иаҳҭахӡам ҳаԥсадгьыл аҟны ҳамҳаџьырны ҳҟаларц. Ҳара иаҳҭахуп ҳаԥсадгьыл ҳахьчарц. Ҳара ҳаҿагылаӡом Урыстәыла. Ҳара иалахәӡом амчра, аоппозициа, ҳазыҳәан зегьы жәларык ҳауп. Сшәыҳәоит, шәҳадгыл, аиаша здыруа, аиаша зҳәо иаҳа ирацәоуп, сгәы иаанагоит. Иҳахьчап ҳаԥсадгьыл, избан ҳара ҳаԥсадгьыл аӡәы изиаҳҭарым. Молодец.